Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Dia pengen ngoki nak. Ada lagi tadi. Ayo. Hai. Bukan bor, bukan bor tadi. Disuruh tadi sambil ngobrol itu kan, mak lemak. Woi, guys. Oh. Bukan di kompor, bukan di kompor. Oh, bukan di kompor, coba dulu. Nyambut tamu, nyambut tamu. Pesan, Bos. Kamu tuh. Serius nih anaknya Mamang nih. Habis hidung ke? Lawan habis hidung. Ini lagi nak paling. Oh, sama. Ini, ini, ini. Udah lama ke habis gigi. Gigi nyebat. Hah? Nyebat. Ini kamu. Kamu siang itu penting lah. Sambil ngobrol, dengan apa mak lemak kan? Lain dia. Tahu dia. Tahu dia, bunyi amin. Ini nak berapa, itu betul ni. Bukan pengibal kali. Pandangan saya pengibal, saya suka. Kalau baca aja lucu kali dia. Gila, ada gawian, oi. Makan, makan. Woi, makan, woi. Panen. Oh, kenapa dia cakap? Kau. Oh, jadi, jadi, jadi. Ulang tu, ulang tu. Boleh mengirim ke tanya. Baik kan kalau ni lah menjadi. Dadah. Gila. Memang udah situ, coy. Oh. Nak buat nih, kalau ada yang muda. Kita juga, kita juga. Deh, Moi. Aku nak ngecap orang ni, suruh kenal. Deh, ngapa lah, jual. Aku rumah. Oh, nggak nian, ngapa lah? Hah? Nggak nian. Makan tu pun kau makan di rumah kau. Ai. Aja tu. Jadi, jadi, jadi. Itu deh. Oh, yang ni. Kira tu toko aja dia. Iya. Oh, dapat gala, aman baik. Itu dah boleh ya. Kita semua ni. Ini kami ada boleh dah. Aku dah nyemun ayam ni. Oh, biar tu. Ini tu, kita ni. Oh. Tak. Mati kan? Mana bawang yang putih? Hah? Nah, ini kan, mana ada putih kayak ini? Sabi bae, ini minyak. Satu kali, lagi nyambut kamu ada. Oh. Oh, ya nggak bisa. Salah, masuklah, masuklah. Ini makanlah. Makan ni, itu sayur tu. Makan ni. Saya nak masak ini. Oke, ayo. Masuk ke pulau dia lah sini. Awak, ya. Makan, Nek. Au, au. Au, ayo ni. Payah, sibuk ni. Nah, ni nak suruh ni. Habisi. Au. Au. Aduh, saya minta kalau. Au. Lo kilam, oh, nukanya. Mana Om? Kak, ibu, sini, Kak. Om bapaknya. Duluan lah. Kak, dia ngapa saling suapi, Kak? Dia ngapa saling suapi? Ibu jangan, Kak. Ibu jangan, Kak. Makan, loh. Makan, jangan dimakan. Tadi makan. Ayo, ini makan, ini makan. Apa terakhir tu apa, Ma? Lo udah makan? Ayo, Shen. Ada yang ngerti, amigo. Mama no, kamu disuruh. Au. Akur, eh? Aman. Aman. Dem je lah, eh. Dem. Dua. Dem je lah. Dia ke ngapu? Langsung lah, laju lah. Au. Sip. Dan di rumah lagi. Ayo orang. Ayo. Surang. Kela lah, eh, ngai Kak Peter kela. Kak Peter. Dapat. Tempe. Makan, Loy, makan. Au, au, makan. Au. Buka ibu, Loy, ngapo? Makan semua, ya. Mulai buatan Sion. Buatan kau jangan meragukan, kau order dikit lagi. Lalu kali tiga kali yang ini masuk tadi. Iya. Jangan dia malis, jual lagi po, anu kan dengan malis. Tidak, anu, dah. Dah. Lo pula di gunggong tu. Bang. Aku minta daging. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Oh. Tuh. Kela pusat, kela. Jadi tu, masuk kaset ngapa pula? Oh, ya. Hanya mau ini, kela tali sepatu tu, kela tiga, kela po. Oi, jadi askar dunia, no. Bicara pula di sini, sama di mulai. Oh, mulai kambing, mulai kambing. Nah, kambing, kambing, kambing. Euforia yang nang pagi ni sibuk nang. Euforia yang. Hei, euforia yang. Labanan artis ni jangan dihapus. Masukkan ya. Masuk kaset, masuk kaset. Tambah lagi, tambah lagi, ayo, ayo, ayo. Hai. Apa lagi kalau mandi ni jangan dihapus. Timok. Timok, nah. Timok dalam. Hei. Itu masih banyak. Hah? Masih banyak. Cukup. Cukup. Oi, adek tu nak minjam. Saya minta, Ustaz. Lah, bukan itu. Ini anak mantau. Nangin. Habis 2.000. Apa tu, Yos? Ada nak beri ke, Yos? Tadi meeting. Wawancara yang lain, pokoknya. Ni kalau badan mama, jangan hidung bae tu. Kecil ni juga hidung bae. Apa kalau? Hah? Wih. Dia kata, "Woi." Dia kata, "Woi." Yang boleh kayak apa? Setengah. Setengah. Masih nak ketawa. Takut nak masuk ke tvOne. Ini gigi ompong kalau. Jangan minggu-minggu. Hai. Anu, masuk ke sini, oi. Di seru ni, nak berbalung-balung. Bukan nak dengar sana, aku tuting lah gaweannya. Gemeteran. Ada teman mana orang tu gambar dia mau. Laju. Kami dulu, kami ni. Jauh, oh. Dari jalan runtuh. Oh, dimakan. Tamu jauh ni nak dia nuka, ayo. Bata latini, bata latini. Itu yang bawah. Ayo. Pe, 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 jangan malingi, pe, pe, pe. Kami gaduh ni, ampi. San situ, san pagar masjid tu. Dapat gak, le? Awas, gulai, gulai, belakang tu. Apa ya? Ala, kenapa yang bawa kok? Kasi ikaw, Pinoy, no? Apa kamu kan, kawan? Masuk TV kaba? Langsung dari Serang, langsung. Metro, Metro. Trans 7. Ayo. Kau ni. Ah, jadi ini. Jelas. Jelas. Keduk ni, oh. Keduk ni, oh. Lebih situ terus. Apa jangan kecak, jangan kat dua lah. Dia kena aneh. Ini. Ini bawa ni. Yo, lebih. Bubur ayam. Ayam bubur. Yan, Yan, Yan. Menurut laporan, Yan, kau tadi nanyake rokok, ini rokok lah sampai. Hah? Tidak. Mau pergi ke tengah dua. Malah boleh kebohongan. Di rumah tu 10.000. Rumah 10.000. 10.000. Anyam di HP. Bin, angka bangunan ini pengantin baru itu. Itu, ya. Ada ni pengantin baru. Nilah, nak jadi pengantin saja tu, ya. Hah? Kalau di keluar. Au, bagian ini dia, pengecapan. TV One yang pemang wan, kebun wan. Agak suka. Lagi baik jadi. Tambah di tahun lagi. Itu dimasukkannya susunan ini tu, acara ini panitia tu. Bagian pengecapan. Ada yang tu. Ada yang rumah, tulah tu. Ayo, gambar ya. Mau ini. Ada tong limung. Laju. Kalau kena ngayu itu di mana juga aku dari 20? Kalau aku nak disuruh, sudah be. Nah. Hai. Hai. Nanti itu jadi gawe ya, deh. Jadi, jadi. Pasal kita pulang. Ini sudah. Sini, ayo. Kita sinilah. Udah, ya, wali. Lupa dia matu mubot ayam. Oh, dadah, dadah. Ngancak nari lek ni. Empat kali kamu suruh ayam ni. Lajulah. Itu aku kan. Nah. Nok katanya. Di blok cek ruang kan. Mana orang cuma di kelam tu. Mana kata rumah dengan kuarter ni nak diputar saja. Kami itulah. Allah. Oh. Jadi bagike. Cengayo. Dah ini nak kenal. Cengayo. Jadi dah tak kenal ni ko. Dibesakkan, Yon, khusus. Dia jadi lawan ni ko. Baca ketinggalan, Cak. Yang mana? Yang mana? Pala, Cak. Dah itu ketinggalan, Cak. Ruangan kurung. Di mana yang buka ni? Nama itu? Mentang-mentang lagi suruh katanya. Masih nak ngadap situ, dikit dulu saja. Oh, makin kecil dia, makin kena. Cika, kata dia. Celengah, selalu nak, kata ni. Celengah lain masuk. Jadi kecil. Pesan tu. Jadilah. Turun ke bumi, nasibku malang. Nasibku malang, nasibku malang bertuah didam. Kalu ada bagi apai, kalu ada bagi apai. Ah, gila, maka keruan ke jemeng. Oh, makan. Makan lagi, dia kepala duta. Jadi, nak kasi ngapa ni, ni tampil saja dia, iya ni, katanya dia berharap ni. Itulah ni tampil. Dia kata ni, ya. Nunggu katanya. Nunggu katanya itu dia, iya. Aku ni, dia berada di dapur, apa tadi? Suang lah nyambung. Ayo, Rona, Mas Boy. Au. Ini telinga yang dong itu. Maju. Mau mana? Ngomong doang saja. Au, dia tahu diliwatkan ini, Mak. Ah, ini pakai buat kupi. Oh. Ini bagian kupi. Ah, ini kata Darma. Kopi. Au. Kayak ini suang, katanya lah kayak buat kayak ini, kan suang kayak gini. Waktu kan bubur ayam seorang tadi, ya? Ah, maju. Hah? Maju. Saya. Nah, ini. Aduh, hai. Itu loh, Nining, dengan. Maju di Nining, sini. Dan maju terus. Hai, guys. Hai, kami tiga bersaudara. Ayo. Saudara, kok ada serapat ini? Agi, kalau yang bukan bekerja, ini. Hai. Lagi buat sambal saus. Sambal saus, ayam, ya? Ayam, ayam. Gula, Cek, semur, Pak. Gula. Semur, Pak. Ngapa malah nangis? Balik, balik. Balik, balik, dahlah. Mama. Dia boleh itu. Galak neguk hati ni. Udah, coba. Udah lu, ya, udah lu. Oh, kurang. Tambah ini. Ini kalau hati tu tambah ini. Oh, ini siko tadi. Mana? Di mana? Sini, sini. Oi, kami tim berat. Kali.